السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma d yesma iɛizzen, mani ma tejjam, marḥba zzay-wem ɣer lbernamaj-nwem Tfawt n wurawen. Lbernamaj-a nesreqqa day-s tifawin x waṭṭas n tmesrayin i daneɣ-itihemman di ddin-nneɣ, tudert-nneɣ. Ad nessiwel x ijjen lqima tameqqrant, x ijjen lxuluq ɛaḍim zi laxlaq n lislam-nneɣ. Lqima i xef ɣa nessiwel nnhar-a, aytma d yesma iɛizzen, هي قيمة الرحمة. Min teɛna ṛṛeḥma di lislam? Wa neccin nessen بأن Ṛebbi-nneɣ مولانا سبحانه جل وعلا رحمن رحيم بعباده. Wa nessen كذلك بأن nnabi-nneɣ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم yus-d d ṛṛeḥma i lɛalamin. S uyenni, aytma d yesma iɛizzen, nixḍar bac ikawem nessiwel di txraṣt-a tanita n nnhar-a, إن شاء الله, x ṛṛeḥma. Qimem akinneɣ bac ad nestafed zi ṛṛeḥma n Mulana, zi ṛṛeḥma n ccher-a, إن شاء الله تعالى. Merra ad nẓar lmaḥawir-a, wa nemselqa akk. Allah yeɛṭi ɛlik gaɛ a rray, iqceɛ ṛṛuḍa, jmeɛ, ruḥ suffeɣ-iten, pubri-ten. Iqqam-in d aḥenzenzo. Wa d-iwin tmenya, wa s-icamaɣa. لا يرحم الله من لا يرحم الناس. Ad yiri ur-nnes meqnaɛ, wa itiri ɣa-s bu lbeɣḍ deg wul. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Aytma d yesma, mamec nenna, nnhar-a ad nessiwel x lqima-ya tameqqrant di lislam, قيمة الرحمة. Mayemmi, aytma d yesma iɛizzen? لأن الله سبحانه جل وعلا zi ṣṣifat-nnes d الأسماء-nnes الحسنى, أنه رحمن رحيم. Wa ikfa ad nessen بأنه kul ameslem itẓaǧǧa xemsa ṣalawat di nnhar-nnes, kul ṣṣala iqqar day-s lfatiḥa. Ṣalat ṣṣubḥ tnayen rakaɛat, tnayen imuren iqqar lfatiḥa, ṣalat ḍḍuhur rebɛa imuren iqqar lfatiḥa, وهكذا. Walakin mara nekkar nbedd, أيها الأحباب, ɣer lfatiḥa-ya tanita, ad naf tbedda s بسم الله الرحمن الرحيم. Wa net'emmel ṣṣuwar i d-yusin di lqur'an, 114 ṣṣura, merra beddant s بسم الله الرحمن الرحيم, illa ijj n tṣurt, هي سورة التوبة. Fa Allah سبحانه جل وعلا tuɣa izemmar ad aneɣ-yini ad nebda tiṣuratin-a di lqur'an lkarim s بسم الله الحكيم العليم, مثلا, بسم الله الرحيم القهار, مثلا, bac ad aneɣ-yini بأنه waxxa رحيم, walakin في نفس الوقت قهار. Ṛṛeḥma-nnes zzeh ǧǧant i yinni t-iṭaɛen, walakin lqahr zzeh ǧǧant i yinni t-iɛṣan. Walakin Allah سبحانه جل وعلا أبى إلا أنه kul tṣurt di lqur'an tbedda s بسم الله الرحمن الرحيم, لأنه ṛṛeḥma-nnes tizzar i lɣaḍab-nnes, tizzar i lɛadab-nnes, tizzar i kulci, سبحانه جل وعلا. Wa nenna kul ameslem xminni iqqar ṣurat lfatiḥa, iqqar الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Fa tṣewrem mecḥal imuren di tẓaǧǧit-nnes itidar lasma n Allah سبحانه جل وعلا, i zi nkessi ṛṛeḥma, لأن الصلاة كلها رحمة أيها الأحباب. Wa neccin mamec nenna aqqa-neɣ deg ijjen ccher, ccher Ramaḍan, شهر الرحمة والمغفرة والعتق من النار, إن شاء الله تعالى. Tumma, aytma d yesma iɛizzen, ixeṣṣa ad nessen بأن nnabi-nneɣ Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وعلى آله وسلم, netta d nnabi n ṛṛeḥma, yus-d d ṛṛeḥma i lins d ljinn d lmexluqat merra. لذلك iqqar Allah سبحانه جل وعلا di lqur'an lkarim: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة للعالمين وليس للمسلمين فقط. Wa ǧi i imselmen waha, wa ǧi i yiwdan waha, إنما سيدنا حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, issekk-it-id Ṛebbi lɛalamin d ṛṛeḥma i lɛalamin merra, أيها الأحباب. S uyenni iqqar-aneɣ Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم deg ijjen lḥadit, issawal-aneɣ x ṛṛeḥma n Mulana سبحانه جل وعلا: إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق الخلق. Sidi Ṛebbi lɛalamin yura ijjen lkitab qbel ad ixleq ajenna d tmurt, qbel ad ixleq ula d ijjen zi lmexluqat-nnes سبحانه جل وعلا. Min day-s di lkitab-nni? إن رحمتي سبقت غضبي. Ṛṛeḥma-inu tizzar i lɣaḍab-inu. Fa Allah سبحانه جل وعلا, mɛalik tuɣa akinneɣ itemɛamal s lɣaḍab-nnes, iri imken wa itɣimi ḥedd sennej i tmurt, xaṣṣatan di zzman-a i di ntwara lmunkar d ameqqran s tiṭṭawin-nneɣ, aytma d yesma iɛizzen. Fa min iqqar nnabi صلى الله عليه وسلم x wawar-a i yura Allah سبحانه جل وعلا? Iqqar-ac: فهو مكتوب عنده فوق العرش. Awar-a, إن رحمتي سبقت غضبي, ṛṛeḥmet-inu tizzar i lɣaḍab-inu, yura-t Sidi Ṛebbi lɛalamin qbel ad ixleq ra d ijj lmexluq, sennej i lɛerc-nnes, سبحانه جل وعلا. كأنه d ijj n cciɛar i zi akinneɣ ittemɛamal Mulana سبحانه جل وعلا, niɣ i zi ittemɛamal ik lmexluqat-nnes merra. Bal wa netta d ijj n liɛlan zzay-s سبحانه جل وعلا, iqqar-aneɣ di liɛlan-a Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم i neccin bac a netxelleq zi lxuluq n ṛṛeḥma, a niri ruḥama i yiwdan, wa netɛeddib ḥedd, wa njerreḥ ḥedd, wa neccit ḥedd, wa nḍeǧǧem ḥedd, wa netiri neqseḥ ik ḥedd. S uyenni, mamec nenna, Allah سبحانه جل وعلا itxaṭeb nnabi صلى الله عليه وسلم, iqqar-as: Qa wa c-id-nessekk illa d ṛṛeḥmet i lɛalamin, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. U Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, bac ad aneɣ-iḥeffez a niri ra neccin d ṛṛeḥmet deg ubrid-nnes, wa d as-qqaren: Wi imsermen-nni qa qesḥen, imsermen-nni qa tɛeddan, imsermen-nni qa ḍeǧǧmen, إلى غير ذلك. Min daneɣ-iqqar Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. Qa Sidi Ṛebbi lɛalamin wa iṛḥem ca wenni wa iṛeḥmen iwdan. Yeɛni, mara texsed a c-yeṛḥem Allah subḥanahu jalla wa ɛala, labudda ad tirid raḥim i yiwdan, mayemmi, لأن الراحمون يرحمهم الرحمن سبحانه جل وعلا. Aytma d yessetma iɛizzen, qbel a nkemmel, qimet akinex, a nẓar lmechhed-a ttemtili i daneɣ-t-swejden yaytmatnex, fa a t-neḍfar jmiɛ, in ca Allah. Mala lḥeḍur a tamɣart. Wi cem ɣa yeẓan a s-yini tedda d ddiq, tazu a tuya ɣa baba-s. Cek ɛemmaṣ a tejjid zi ṭṭbayeɛ-nnec. Abɛed ini ɣas salam. Aqa-c arruḍ-a smunx-ten, qa aṣlan d imezdagen d jdid. Smunx-ten i yinin ipubriten msakin di berra. Qa ca ndeg n teṣmeḍ di berra wala illah. Hay, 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 mi teqqac. Qa wi dam ɣa yesran a s-yini taqa-t tɛic di Alaska. Tili da buc, ma iqim-ac jdid mtasra zli x teṣmeḍ. Allah yehdik, qa din iwdan wa ufin min ɣa ccen, niɣ min ɣa swen, niɣ min ɣa yaḍen. Allah yaḍi ɛlik, g-ayi ṛṛay, aqa-c arruḍ-a jemɛex-ten, ruḥ sufeɣ-iten i ipubriten. Qa ma tessned, qa zriɣ ijj n vidéo, wallah lɛaḍim, ila zi nhaṛ-nni nec ɣa teffa. Qa yaṭṭas n yiwdan immuten ɣa s teṣmeḍ. Smi teqqaneɣ wa ssin ca. Cɣas taɣda yegrayen wa ɛeddi s-inu, cem tazud a t-tṣeddqed ḥuma a tawid raja x weɛrur-inu nec. Iwa mliḥ. Di tenni tesɣiḍ arruḍ. Iyya, wa Ṛebbi n uɛizzen. Jbed-ayi-d ɣi ca n weḥruj anda tesɣiḍ zi jjib-nnec. Aqrab-a days arruḍ n iḥenjan, amarni iwi-t-n uma-c zi Amrika. Wa dasen-d-usin ca, aṣlan d jdid ɛemmaṣ ma yaḍen-ten. Wanita, tiwi-t-id učma zi Hulanda. U d wanita beɛda giɣ da nita ca n warruḍ-nnec amarni tiwi-t-id učma zi Spanya. Qa din ɛad da nita ina ican hat yaḍ-ten. Iwa ta jbed-ayi ca n ijjen tesɣiḍ zi jjib-nnec. Iwa sḥess min dam ɣa iniɣ. Qa min da a t-zzenzeɣ. Ad awin tmenyat, wa ssin ca maɣa. Qa d ɣa marka iṣebḥen. Marka n sini. Ad awin a igraḥ, zzenzi raja ni teqqad cem. Cfa-yac zeg wezzenz, tegda-yi, ejj-aneɣ a nabeḥ cwayt n raja. Sḥess a dac-iniɣ, qa inna-c Sidi Ṛebbi lɛalamin: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Qa wa da iswa walu. Yac a lalla Ɛziza. Bas min dam ɣa iniɣ. Aqa ma ksiɣ abartu-ya. Wa i tessek učma zi Spanya iɛejb-ayi. Wa qa n umirikan, wa tifda ca. Ɣni ṣeddq-iten niɣ nḍar-iten, g daysen min texsed. Nsi dir xa. Iwa ḥawer-d, ma wa tmunsiwed ca niɣ, qa zi ṣṣbeḥ nec swejjadeɣ amensi. Ecc-it cem, ani takra janni. Rewaq, استغفر الله يا رب، استغفر الله. Inna-t-ni s iɣnit, ad s-nawi iɣnit. Mamec kif teḍfam, aytma d yessetma iɛizzen, mamec teẓrim. Labudda taddat ad days yiri ijjen days ṛṛeḥmet, bac taddat-nni ad xas issehwa Sidi Ṛebbi lɛalamin ṛṛeḥmet-nnes. Li'annahu, mara nexs ad anex-yarḥem Mulana subḥanahu jalla wa ɛala deg lǧenna, labudd ad narḥem inni iǧan di tmurt. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Fa labudd deg wussan n teṣmeḍ, nix deg wussan-a n Ramaḍan wanita, ad neg قوافل اجتماعية خيرية إحسانية. A nsahem di الأعمال التطوعية، nra من رجال الجمعيات. Mumkin a nisi مبادرة فردية، nexdem ɣas ɣanex neccin, ومن الأحسن di الأعمال التطوعية ɣanex di الإسلام، a tuced s ufusi-nnec, ḥetta uzermaḍ-nnec wa iẓar. Wanita d ijj lmajaz, بمعنى من الأحسن min ɣa tuced, wa t-iẓar illa wenni c-ixerqen سبحانه جل وعلا، bac ad days yiri الإخلاص d ṣṣidq, لأنه إنما الأعمال بالنيات. Fa mara tuɣa nniyyat-nnec annaka min tucid lillah bac ad taḥmeḍ lmexluq-nni, سواء tuɣa d linsan d amesrem, nix wa tejbu d amesrem, nix tuɣa d lḥayawan, fa nniyyat-nnec a tili annahu min tegged, tegged lillahi subḥanahu jalla wa ɛala. U akid Ṛebbi lɛalamin mara itwala dayk ṛṛeḥmet, a s-yini wanita lɛebd-inu, wa zemma bu a days yiri ṛṛeḥmet kta zzayi, mamec isi lmubadara-ya bac ad yarḥem aytma-s, iwc-asen aṛṛuḍ, nix iwc-asen lmalṭa, nix iwc-asen lmakla, nix iwc-asen ddwa, nix iwwi-ten ɣer uḍbib, nix ay ɛamal. Teffeɣ-d zay-s taẓyuḍi-nni zeg wur itejjan bnadem ad igg can lɛamal n lxayr, taẓyuḍi-nni umi qqaren ṛṛeḥmet, nix tazdugi-nni umi qqaren ṛṛeḥmet aytma. Fa labud winni di ɣa yiri manay-a deg wur-nnes, Allah subḥanahu jalla wa ɛala yarḥem-it subḥanahu wa taɛala. Fa tanita ɣer ṛṛeḥmet-a ixef nessawar, أيها الأحباب, ijjen qima ɛaḍima, tanita ijjin lmujtamaɛ lislami mutamasik, imun, dinni ijjen twiza jar lafrad itcekklen lmujtamaɛ wanita, armi iqqim nhar-a, rɣma iṣemmiḍen i d-xas iṣuḍen, rɣma listiɛmar i xas iɛdun, rɣma lkayd d lmakr n laɛda mundu qurun, ولكن المجتمع ما زال متماسك، rxar wa itneqṭeɛ zi lumma n سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم أبدا. ثم سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم isremmad-anex bac ad nssen بأنه ṛṛeḥmet aqwa jwi i iwdan waha, iqqar-anex بأنه ijjen tamɣart tudef ɣer jahannama لأنها tḥebbes tmuccukt. Wa das-tedriq a ḥa tarzu min ɣa tecc di tmurt, wa das-tekci nettat min ɣa tecc, min ɣa tsu bac wa tmetti. Armi nni tmuccukt-nni teqḍa temmut. Fa mara tuɣa Allah subḥanahu jalla wa ɛala tamɣart-a iɛaqeb-itt لأنها tḥebbes tmuccukt, min ɣa nini x yenni tḥebbsen iwdan? Min ɣa nini x yenni tɛeddaben iwdan? Min ɣa nini x yenni wa yarḥmen iwdan, u xaṣṣatan mara tuɣa iwdan-nni d imesrmen, twaḥḥden Allah subḥanahu jalla wa ɛala? لذلك قال الرسول صلى الله عليه وسلم: دخلت امرأة النار في هرة ربطتها، وفي رواية حبستها، فلم تطعمها، ولم تدعها تأكل من خشاش الأرض. Tmuccukt. نعم، في رواية أخرى، النبي صلى الله عليه وسلم iqqar-aɣ بأنه ijjen waryaz iggwar iffud ihwa ɣer ijjen wanu, yujjem-d min iswa n waman, rumi nni di gad yufa ijjen uqzin-nni iṭṭa d ires, issaḥrat, yalhat, من شدة العطش. Aqzin-nni iffud. Min igga waryaz-nni, izzid zas, ihwa, iɛemmar-as-d min ɣa isu, من شدة العطش, min tuɣa ideg uqzin-nni tuɣa iresseḥcar, ma immi لأنه iggwar ad immet. Fa rumi d as-d-iɛemmar deg uharkus-nnes aman iswi-ten, Ṛebbi lɛalamin iẓra lɛebd-nni-ines, Allah subḥanahu jalla wa ɛala itwala lɛibad-ines merra, wa xas teffar, ra tmeẓẓyant, ra tameqqrant, yarḥem lɛebd-nni, igg-it من أهل الجنة لأنه iwec-as i wiydi ad isu. في رواية أخرى أنها باغية، أنها tanita tuɣa-d d ijjen zzaniya من بني إسرائيل. Teẓra aqzin-nni iresseḥcar, s fad, iffud, iggwar ad immet, tujjem-as-d zeg ijjen wanu, twec-as ad isu, yarḥem-it Allah subḥanahu jalla wa ɛala. Aṭas n iwdan a c-inin, iwa ma twec-as i wiydi waha ad isu, ittu Ṛebbi lɛalamin merra lmunkar-nni d lkabira-nni n zzina i tegga? Wa tettum ca, aytma d yesma iɛizzen, illa Sidi Ṛebbi lɛalamin wa t-tḍarr ica lmeɛṣiya-nwem, wa t-tneffeɛ ca ṭṭaɛa-nwem. Allah subḥanahu jalla wa ɛala ixezzar ɣer lqulub-nwem, qbel ad ixzar ɣer ṣṣwar-nwem d laɛmal-nwem. Ixzar deg wur n temɣart-nni yufa deg-s ṛṛeḥmet, inna-s: mamc tarḥem aydi-ya, a t-arḥmex tanita ra d necc. Fa Allah subḥanahu jalla wa ɛala, أيها الأحباب, isremmad-anex بأنه qwa iḥwij ca ad anex iɛeddeb. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Min ɣa igg Ṛebbi lɛalamin s lɛadab-nnex mara ncekkar numen? والله غني عن العالمين. Aytma d yesma, qim maki-nex, a nẓar laraɛ n aytma-tnex lmuwaṭinin di lqaḍiya-ya n ṛṛeḥma, wa dɣa ɣarwem a nedwer, in ca Llah taɛala, bac a nfesser ktar. Ṛṛeḥmet, mi s-neqqar uxxan Sidi wa Ṛebbi, ṛṛeḥmet ɣas Sidi Ṛebbi. Ṛṛeḥmet, huwa linsan ad yiri wur-nnes yaḍeb. Ad yugdan. Ad yiri ur-nnes meqnaɛ, wa itiri ɣas bu lbeɣḍ gg ul. Din-nnex itḥetta x waṭṭas n lḥwayeǧ, min baynihim l-insan ad yiri raḥim, zeg gma-s, zeg wajjar-nnes, zi familya-nnes. Iwa, min dac ɣa yini, ɣa rreḥmet xs ad tiri rreḥmet jar-asen u bra uxxam, bra, yeɛni bra lɛaila, bra win-as, ad iɣza ɣ aqarib-nnes, ad iɣza ɣ wajjar, ad iɣza Matalan, itwarra bnadem aytma-s s ijj nuɛ n rreḥmet, s ijj nuɛ n lḥasanat, daiman inekkad ayyes lxir, daiman iḥess bid bnadem illa ra netta ixleq-it Ṛebbi lɛalamin, d wa d lxir. Iweṣṣa xan rreḥmet, qaynac, rreḥmet, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Neccin ɣza ɣa imuccun, ḥaca kdi ṭṭan iɣan, ɣadan itak ubrid marra muzzan, marra taḥt ɣa mric tafda xzin tgdasam. الحيوان كالإنسان. الرفق بالحيوان. Lḥayawan, ra nitni ixleq-iten Ṛebbi, am nitni, am ccjuṛ, am bnadem, ay waḥed. Ixṣṣa ad teḥtarmeḍ kulci. Ula d lḥayawan ixleq-it Ṛebbi, muc ay ḥayawan, ay ḥacaṛat ixleq-it Sidi Ṛebbi. Aytma d yessma, mamec akinex tedfam l'ara n aytma-tnex di micro-trottoir. Lḥemdulillah, ɣa-nnex ijjen ḍarreǧ n lwaɛi di lmujtamaɛ, ssnen illa lqima-ya n rreḥmet mara tɣab, iɣab ttaḍamun, iɣab rxar, ɣabent waṭṭas n lḥwayeǧ. S winni, ra nitni nnan bi anna rreḥmet-a wa teju i iwdan waha, wa innama ḥetta i lḥayawanat, bal marra min ixleq Mawlana subḥanahu jalla wa ɛala. Binnesba i rreḥmet i iwdan ay aytma, mamec nenna, ixṣṣa wa nestethni ḥedd. Fa marra wi iǧǧan d bnadem, izzahedǧ ak-is nemɛamal s lxuluq n rreḥmet. Cemma mara d bnadem ak-ik igg lɛunf, mara teggid ak-is rreḥmet, iddakkar, itḥib bac itɛaqqab ɣa ubrid. Mara tuɣa yaɛni di lɛunf, jj-it, laɛella wa ɛasa ad yas ca n nnhar ad ifaq, li'anna Llah, mamec iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, يعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف. Iwdan imezwura izzahedǧen rreḥmet-nnex, ay aytma, huma d tarwa-nnex. Labna-nnex ixṣṣa a ten-nṛebba s ijjen n rreḥmet. Mayemmi? Bac xminni i ɣa mɣan a danex-ggen rxa, a danex-arren rreḥmet-nni izin nɛemma, izin nkarɣa di temẓi-nsen. S winni, dinni amtila katira zi ssira, mamec tuɣa Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam itemɛamal ik laṭfal, isewjad-iten-d bac ra nitni ad ttwaṛebban ɣa rreḥmet-a, tumma ad ɛawnen iwdan ad ṛebban ɣa rreḥmet ra nitni. Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mamec d-yusa deg ijjen ḥadit ṣaḥiḥ yarwa-t Limam Muslim, كذلك أبو داود في السنن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل الحسن والحسين، ayyawen-nnes, tarwa n Faṭima أمنا، وأبونا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. Rumi i ten-issuden, tuɣa dinni ɣar-s ijjen qqaren-as Laqraɛ bnu Ḥabis Ttamimi. Min das-inna? Inna-s: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم، min das-inna? Inna-s qa ɣari 10 iḥenjan, ɛemmas wa ssudneɣ ca n ijjen zzaysen. Inna-s عليه الصلاة والسلام: من لا يرحم لا يرحم. Qa winni i wa yaḥmen, wa t-yaḥm ḥedd ra netta. Ixes a das-yini: mara texsed ddurriya-nni ɣic a t-iṣreḥ Ṛebbi lɛalamin, a c-taḥm, a dayk tegg rxa xminni ɣa temɣad, aḥm-it ra cek a baba di temẓi, waǧi zi temẓi d lɛunf, d weɛmud, d tikkura, d wawar aɛeffan, d ddɛawi tiɛeffanin. Xminni ɣa temɣad, as-teqqad iwa aqqa iqseḥ akid-i, qa wa iteg ṛṛay, qa wa xafi ixeddem, qa wa yammu. فكما تدين تدان. Wis snayen, أيها الأحباب، لأن الأبناء ɣa ṭṭaweḍ ijjen lweqt ad duren d laba ra nitni, bac ad yestamr nnasl n lmuwaḥḥidin, d lmuslimin, d iwdan bṣifa ɛamma di lɛalam. Ad duren d laba, xminni ɣa duren d laba, la budda الإنسان ad ikerrer nefs lɛamaliya n ttṛebiya i k-is ggin lwalidin-nnes, a t-igg ra netta ik tarrawt-nnes. S winni من أولى الناس كذلك وأحق الناس بهذه الرحمة، bac ak-isen temɛamal s rreḥmet-a, lwalidin. Mayemmi? لأن الله سبحانه جل وعلا iwṣṣa xasen: رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Bal igg-d dduɛa di Lqur'an, أنه ntedɛa ak-isen أن يرحم الله سبحانه جل وعلا، mamec i danex arḥmen, rumi i danex tuɣa d imeẓẓyanen, rumi i danex ṛebban s lxuluq n ṛṛeḥma, أيها الأحباب. Qqimem akid-nex, ad nẓar l'ara n lmuwaṭinin di micro-trottoir, tumma ad nẓar iseqsan i ɣasen, ad ɣawem neɛqeb, إن شاء الله تعالى، twara tenneɣni. A rreḥmet, xtuy, a rreḥmet, ixeṣṣ bac neccin ḥuma jaranex, ixeṣṣ ijjen ad yaḥm wenneɣni. Fhemt? Ntaf aṭṭas, xuṣuṣan di tendint n Nnaḍur, niɣ barra n Nnaḍur, aṭṭas n lmanaṭiq, ntaf iwdan msakin teṭṭsen di barra, ntaf lɛa'ilat kamel tmenḍan ɣa barra, fhemt? U meḥtajin, u ixeṣṣ a nɛawen neccin, a negg fus g ufus a nɛawen, waǧi bu as-neqqa iwa ana maqam mutacarrid, iwa ana ma qit texxec qfarad, lla. A niri ruḥama, a niri kurama, a narḥem ayawya, a netfida ayawya, a nessken i wayawya. U ɣar-s ad yiri rebda g wur rḥanan, bac rebda l'insan ad yiri ca n ḥwayej, subḥan Llah, rebda l'insan ad yiri d aḥnin x wejja-nnes, x familya, x lmujtamaɛ, u rebda l'insan ixeṣṣ ad yiri ijjen l'insan cwit ɛaṭifi. X rweqt-a di netɛic, ijjen wa itiḥ ɣa wenneɣni, teǧǧa wa itiḥ, ṣilat rraḥim aqqa-t tenneqḍa, a ṣaḥbi. Ijjen wa itiḥ ɣa wenneɣni. Xseɣ a c-seqsiɣ min teɛna rreḥmet di lislam. Aytma, bi nnisba i rreḥmet, mamec tuɣa nenna x umezwar, d tazyuḍi-nni, d tazdugi-nni i d-iteffɣen zeg wur n bnadem, tejja-t bac ad igg rxar deg wenneɣni. Xminni neqqa yenneɣni, sawa'an tuɣa-ten d iwdan d imsermen nix wa ǧǧin d imsermen, sawa'an tuɣa-ten d lḥayawanat, bi meɛna tfawt-nni i itaman bnadem, teqqar-as kkar a tegged rxar, kkar aḥm iwdan, wa ttiri ca zeg yinni i das-iqqan حيد على راسي وشقف، nix yinni das-iqqan nafsi, nafsi, irha ɣi ik nnefs-nnes waha, xminni ɣa qqa-t di yawm lqiyama, الله يحفظ ويستر. Ijj umar Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وعلى آله وسلم iruḥ x ijjen lqawm itegg-asen ddeɛwa. Fa adan-t, keddben-t, ukkwan-t, ḥejjan-t, iqqim Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم issawar ik Sidi Ṛebbi lɛalamin, itnaja-t, itedɛa-t, itwara ijjen tsinut. Rumi ixza, itwara Sidna Jibril عليه السلام itxessi fedden. Inna-s: Ya Muḥemmed, aqq-ac lmalak n ljibal. Amar-it s min zi texsed. ماري تخسذ ثنين إذورار، أنضبق ذ سيدي رب العالمين خ القبيلة يا إكذبان شي، أذان أذ مثن ذانيتا نغ ذ فنان، أذ دورن سدو وشار ني ذي زرني إذورار. أماريث. أقف تحت الأمر النش. فيخزار ذايس النبي صلى الله عليه وسلم بنظرة ذلك النبي الكريم الرحيم. مين إنا: "بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا." والحديث صحيح ذي البخاري. إناس: لا، بل تتاغ سيدي رب العالمين أذ إسوفغ زق ينا إذا يكذبن ربعاض ن الشباب المؤمنين إي غا يوحدن سيدي رب العالمين وكيس تقن والشرك الدفع عن خ دينا. وفعلا يستجاب اس رب العالمين ذ مانايني إي يوقعن. لذلك إقاراس الله سبحانه جل وعلا في القرآن: "فبما رحمة من الله لنت لهم." قا س الرحمة ن مولانا إذاسن تيارضب وور نش إيوذان ينا. بل أكثر من ذلك أيها الأحباب، والله إخمني نقار السيرة وور نخ إفسي إترو محبة في هذا النبي العظيم الذي أرسل رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. إجمار أيها الأحباب، باش أنسن إلا الرحمة ثعذو إيوذان ذ الحيوانات خ الجمادات. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم توغا إتبدا غ إيج وكشوض، غ إيج ن تيات، ن اختي الجات إذاس نقار نتيني، نص جات نتيني، يتق الخطبة، يتق الدعوة، المؤمنين يتجن ذي المسجد. من بعد كارند الصحابة أناناس: "يا رسول الله، ميمي ؤاش نبني إيج المنبر؟" إناس: "واخا، مامش ما تخسم." رومي ذاس كين المنبر إي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيقوج خاس شوية، تيجات ني، يقعد خ المنبر، فتسران الصحابة إجن الصوت، مشناو إجن الصوت ن إجن وحضيض ذا مزيان، ذا حنين. في رواية أنه مشناو إجن الصوت ن إجن ويراف ن تزيزوا، أزيز. تسران الصوت ني مانيس د يكان، وفين ذ إمطاون وي يترون، وفين الجذع ني النخلة، أكشوض ني يترو خ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فمارا توغا سيدنا الحبيب صلى الله عليه وسلم يترو خاس وكشوض، مامش غا نق وا خاس نترو نشين أيها الأحباب. فكا ماكيدي دوك سقسي يا مليح، باش تسنم شحال يخص نعيز ذك وور الناس ومشحال إخ نخي عيز نتا ذك وور النخ. أيها الأحباب، ذيني جي تنين إسقسان وا غانخ بو الوقت أطاس، ولكن بسرعة. السؤال أمزوارو: مامش توغا النبي صلى الله عليه وسلم يتق الرحمة ذق ييني وا يجين ذ إمسرمن؟ ذيني أحداث كثيرة. أنكتفى س القصة يا ن ثمامة. ثمامة وانيتا توغاث محارب. يروح أذ يق غارة، أكون تراغي النبي صلى الله عليه وسلم، طفنت ذ أمحبوس، أسير. فالنبي صلى الله عليه وسلم يزيد زايس، مين ذاسن ينا: "أطلقوا ثمامة". فمين يقا ثمامة رومي يزرى الخلوق النغي الناس وسيغ د أ تنغخ، انتقار الزرق ما سد يحخى فاميليا النس، يشهد: "أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله" صلى الله عليه وسلم، يعتنق الإسلام. مين ذاس ينا إي النبي صلى الله عليه وسلم يعترف، باش تسنم على الرحمة مشحال تقجب بنادم 180 درجة. إناس: "يا محمد، والله ما كان على الأرض وجه أبغض إلي من وجهك، فقد أصبح وجهك أحب الوجوه إلي." قا توغا وا ذين بو شا أغنبوب ذي ثموارث شارهخت كتار زي وغنبوب النش، ولكن رخو وا ذين بو شا أغنبوب تحبيخ سنج إي ثموارث كتار زي وغنبوب النش. ثم إناس: "والله ما كان من دين أبغض إلي من دينك، فأصبح دينك أحب إلي، أحب دين إلي." قا توغا وا ذين بو شا الدين سنج إي ثموارث كتار زي الدين شارهخت الإسلام. رخو وا ذين بو شا الدين تحبيخ كتار زي الدين النش. "والله ما كان من بلد أبغض إلي من بلدك، فأصبح بلدك أحب البلاد إلي." قا توغا وا ذين بو شا ن تموارث شارهخ كتار زي ثموارث النش. فنهارا ذورخ تحبيخ ثموارث النش كتار زي ثمورا مارا. فأمو يقجب الخلق ن الرحمة الإنسان، زي العنف، زي العداوة، غ المحبة ذ الأخوة. آخر سؤال أيها الأحباب، إيجو مثلا خ يتسقسا، مامش غا نق الرحمة ذيك الحيوان، كيف نرحم الحيوان؟ توغا أنسيور أطاس ذي القضية يا، ولكن يكفي أن نختم س إجن حديث، النبي صلى الله عليه وسلم يقار ذايس: "اتقوا الله في البهائم المعجمة". يقار ذايس: "اتقوا الله في البهائم المعجمة، فاركبوها صالحة وكلوها صالحة"، بمعنى أنتقى الله تعالى، وا سنقا بو الضرر البهايم، وا خاسن نيسي دقير، خصني كافة، ستنجد س فاد، ذين بعض الجون تن س راز إلى غير ذلك. تقن خاسن دقير كتار زي مين ومي زمان، فينا أ ني يحاسب مولانا سبحانه جل وعلا، لأن البهائم أيها الأحباب، را نثني ذ الأمم أمشناو نشين، را نثني ذكارن مولانا، تسبحن مولانا، "وإن من شيء إلا يسبح بحمده." ثم قال تعالى بأنها أمم أمثالكم، فأنق رخار ذي الجميع، أنرحم الجميع، باش أذانخ يارحم رب الجميع سبحانه جل وعلا. أيثما ذ يسما، غير ذانيتا إي نتاكواض أك يوم ن نغا ونقار ن تخرست أ. أر غا نمسرقا ذق إجن حلقة نغني، نجكني ذي رمان هنا، ونقاراوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.